Gente, pexca̱x charüfilma ñu̱xma, domingo ñacüna, yigü ñaã dia 12 de julho ñaã, Davi, nüxü̃ nuã Balneário Camboriú ñaã chaxãchiü̃wa. Mexcüraxü̃ dia cü ñaã toxü̃ dü. Ñaã üaxcürü, üaxcürü ngexwa catüa yigü ñacüna guaxüchi nixĩ navio, Davi, nüxü̃ mexü̃ma nixĩ ĩtoxi yanecüraü̃ dü. Ñu̱xma cü dia 12 de julhowa nuã, Davi, nüxü̃ ngẽma nixĩ chaxna nuã ta gáuanexü̃ca̱x nixĩ chaxãchiü̃gü ne ta, Davi. Ñaã gáuanexü̃ca̱x, gentegü nuã cüna ñaã orama nixĩ pedaugü nuãmaã ãcü, nuãmaã naga̱xpeta nacaixane ñacüna ñaã rü gáu nixĩ nuãmaã ta ngexgumarüxü̃ yiĩ, Davi. Mexü̃ma nixĩ nuã, gentegü, ta nixĩ nachixexü̃ dü chaxãchiü̃gu. Mexü̃ma, Davi, ga̱xpeta ne nuã, nuãmaã cüna ñaã chanaxügü ta ñaã 12 de julhogu nügucuáxü̃ ñacüna ñaã chanaxügü ta nuãma dü. Aichatanüca̱x rü ta nuãma tüxü̃ treinagü ñacüna. Nuãmagü cüna pexü̃ ta charüwe̱x ñuxãcü yiĩ nuã gáuane na ngugu nuã cüna ãcü chaxãchiü̃wa rü ñaã nixĩ, Davi, nüxü̃. Ñu̱xma nixĩ gáuane nangugü, gente, nuã rü apenas chauxca̱x rü ñaã grauma nixĩ ñuxma nügucuáxü̃ ñaã, nügucuáxü̃ nuã 5 até 8, 5 até 5 nixĩ mínimo ñacüna nuã. Ñuxma rü yigü nixĩ dia 12 de julho ñacüna 2026. Pexü̃ charüwe̱x, chauxchiü̃ rü daa nixĩ, gente, nuã nixĩ chapexü̃ ñaã rü ñaã bairrogu ñacüna, ñaã bairrogu nixĩ chaxãchiü̃ ñaã nügucuáxü̃. Rü ngẽma rü pexü̃ charüwe̱x gáuanexü̃chiga nuã nangugu rü ñuxãcü rü nixĩ dü. Ñaã nixĩ nacümagü nuã ñaã gáuanexü̃ ñacüna. Gáuxüchi rü cü, charü 5 grau ta charüngẽxmagü nawa chatuama nacü, achi, achi ñacharügü nügucuáxü̃. Ngẽãcü yiĩ dü pexü̃ charüwe̱xma rü ñuxma dü chauxü̃güchi. Nixĩ ngeaxüchi ta nixĩ duü̃xü̃gü yima naxĩxẽẽxü̃ dü. Marü pedaugü, moxẽchi penaxwa̱xegu to pexü̃ charüwe̱x cüna, choxü̃ peseguirügü YouTubewa ta nixĩ ñuxma guxü̃ chapostaxü̃ nügucuáxü̃, ma ta chaposta TikTok rü guxü̃ YouTubewa nixĩ. Moxẽgüchi, gente, ngẽma ta nixĩ guxü̃ vídeo maxü̃güxü̃ rü ñaã chaxũxü̃güchiwa chaxãmücüchiga ñaã. Moxẽchi, um beijo. Não registrado. Ngẽma nixĩ, gentegü, nuã ngẽma gáuane naxügu dü. Ngẽma nixĩ nachica ñacüna. Marü pedau ñuxãcü yiĩ. Nuã gáuane naxãcügu nixĩ nügucuáxü̃. Pexna ma choxü̃ pedau chana nuã ta chixũgüchigü marü ñacüna dügu ñaã rü naãnegu. Gáuane, gentegü rü düwa nangugü rü cü, ngĩama nixĩ ãma ĩzuru naxĩgü, nodexi nixĩ rü nochicaxĩgü rü ta tanaxü ñacüna tagáuxãchipütagü. Ngẽmaãcü nixĩ nuã dü marü mexü̃, moxẽgüchi cüna ñuxre, chorü dauneta ñaã YouTubewa rü choxü̃ peseguirügü cüna ngẽxguma pexca̱x to vídeo chaxüchigü ñacüna rü guxü̃raü̃ma̱xgüxü̃ ta ñacüna ñaã chixũgüchiwa. Marü nacüma nixĩ ñaã nixĩ nadüra nixĩ ma nuã nügucuáxü̃, nidüra sara ñacüna ngẽma nixĩ moxẽchi. Pexü̃ ta chawe̱xãchi ta nuã ñacüna, nuã pexü̃ chawe̱xãchi ñaã nachica dü. Ñaã praiapechinü ñuã ta dü. Marü pedaugü ñuxãcü yiĩ. Nuã rü marü ãcü ngaicama nachinü, ãcü roda gigante rü ngaicama nixĩ nuã chaxã ngẽxma natatüxü̃wa dü. Ñaã naxpechinü nuã nanadachigü, Davi, nixĩ mexü̃ma nixĩ ta nixĩ nachixexü̃. Düxü̃güchigu ñacüna rü pexü̃ charüwe̱x ta naxüacanegu ñacüna, nanguxetügu ñacüna ñuxã rü inverno ta ngẽxmagü nuã ñacüna, nixĩ naga peta nixĩ. Nuã rü marü 8 horas da manhã nixĩ ñacüna rü dügu taxĩgütanü ñacüna, dügu chixũgüchigüwa ñacüna. Pexü̃ charüwe̱xchigü rü ñuxãcü yiĩ nacümagü nuã ñaã chaxãchiü̃wa dü. Mexü̃ma nixĩ tau cüna chixé ñacüna, apenas dĩẽru rica tau nixĩ ñacüna. Rü moxẽgüchi cüna ñuxre rü dauneta nuã. Rü chawe perüxĩ ñacüna choxü̃ peseguirügü ñaã YouTubewa ta rü ñaã guxü̃ chapostagü ñacüna ñaã chorü cotidiano de vida nüxü̃ chixũgüchigüwa ñaã rü moxẽgüchi. Rü yema gürü ñaã ĩxẽẽtü cüna yawa meta ñama cuxũgu ñacüna mexü̃ma nixĩ ñaã dü. Ñaã dü Pontal Nortewa nixĩ nawa changẽxmaxü̃. Rü moxẽgüchi cüna ñuxre, gentegü. Nuã ngẽxmagüxe cüna ngẽma pexü̃ charüwe̱xma rü ñaã nachica nawa changẽxmaxü̃ ñaã rü marü pedaugü ñacüna ñuxre nuãma tangẽxguarü nuãma chaxna rü mema ñacüna rü moxẽchi. Rü to i vídeo ñuxgü nawe choxü̃ peseguigüxü̃ rü towe chapostaxü̃. Naxü̃pa nixĩ, gente, rü chafinaliza chorü vídeo, marü pedaugü cüna nuã mexü̃ma. Ao vivaço tá nixĩ nuã ñacüna. Ao vivo tá nixĩ. Ao vivaço, gente, naxü̃pa finaliza nuã. Roda gigante de ngaicama. Marü pedaugü. Bom dia, segunda-feira, gente. Olha, o sol tá bem bonito. Roda gigante. Eu caminhando aqui. Olha que legal, gente. Bacaníssimo. Pra quem gosta de caminhar, aqui domingo vai ter show de... Ai, não sei, esqueci o nome do cantor, gente. Tipo um pagode, entendeu? Aqui, ó. Vai ter showzão aí. 19 de julho, vai ser domingo. Meu aniversário aqui.